इंगे बोनते आंगुन कष्टल मंतोर वोर दयंकी पीड़िते सोनवाल सेलेरे। अव चोकोटना आनवी अवर पीड़िते गोष्टी वेहर कद तरला आयर के संगति तबे हमको। आंगुन कष्टल बोर मंतोर नाकु आयर बापू का तिमिरा नौजवान मंतीड़ मीरा कीम बतलोई दाड़ी, तोड़ी, बतोई, गुट्टाई, मेट्टाई, सरी मत्ताई, सिले मत्ताई, अस्केटा नमोड बहान आंटामो, कसमो, तत्तम। बतिनके मात्रम मा तोड़ आयो, मीरा नौजवान मंती, तेरा टूदा, मेरा सोन। इंजे कीतल ते गोष्टी मावोर, प्रतिनाथ नो देखता पाते मंता। अस्केने ना सुधरे मायो। अस्केने मावा पिसगंती सुधरे माया, अस्केने मावा सती गति चोकोट ना सिदाय। इंगे वेरी वाले दूर से लीचे जेल वेरी की कुसा कुसा पूजा की और बातें। बुरकेन से ना लगी। इनके भाई वेरी की पेन ना मात्रम, बैठा कर बल्ला